La conta de Senta l'è euna conversachón téléfonica tipica de Val d'Aousta. No manque lo téléfono que fé drin, però prouva de scrivere drin. Oh, drin. Allora, tutti insieme, fiade drin. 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 Pronto? Alló? Ah, commèn l'è, me pou parlé l'arpitan? Na, na, que arpitan? Mè si contre. É commèn contre? L'arpitan l'è la lenva di pouvèr eun Val d'Aousta, é mè si contre to lo tipo de pouvèr. Ma senque vou dée, pouvèr? Eun tsi no, tcheut sise que l'amon lo pouvèr parlon patoué. Sise que lo parlon pa son foua. Adón mè, por sen, si contre. Si avouéi sise que l'an pa lo pouvèr, ma que l'a... Lo voulon. L'an pa lo pouvèr, ma lo voulon. Lo voulon, lo voulon. Can l'an pa lo pouvèr, lo voulon. Adón, l'è pa euna questión de pouvèr. Lo problème l'è que fó pa eumpléyé noutra lenva comme eun batón pe divizé, fó utilizé noutra lenva pe unifié. Eun tcheu le domène noutra lenva dèi étre eumpléyaye, deun la viya, i travaill, a la mèizón, é a fé l'amour. Bon, Floran, bièn d'accor, ma t'a vu que n'amo pa parlé de l'arpitan.